Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia juga ikut ya. Tapi dia juga. Gua rekam. Semong dume-dumemo, semong dume-dumemo, linon ua-uamo, linon ua-uamo. Alai sulu-sulumo, alai sulu-sulumo. Bobo kedang-kedangmo, bobo kedang-kedangmo. Tsunami air mandimu, gempa ayunanmu. Kilat lampu-lampumu, petir gendang-gendangmu. England modern. Diawali oleh gempa, disusul ombak yang besar. Tenggelamlah seluruh negeri secara tiba-tiba. Jika gempanya kuat, disusul air yang surut, segeralah cari tempat dataran tinggi agar selamat. Itulah semong namanya. Semong, sejarah nenek moyang kita. Ingatlah ini semua, pesan dan nasihatnya. Tsunami air mandi, gempa ayunanmu, petir gendang-gendangmu, halilintar lampu-lampu. Besang bakat ni mali, manok nok sau hampo, tibo tibo mami. Ana lino ne mali, ui suru i sahuli, bahe ami hawali, bano me singa tengi, ede semong tahane, tulian dane neka, mira dem tarere, pesan nafi nafi da, ede mosau surito, ina masa semona, manok tok sau mano, bilada sesewa. O ne ale linon, besang bakat me mali, manok tok sau hampo, tibo tibo mawi. Ana lino ne mali, ue suru i sahuli, bahe ami hawali, bano me singa tengi, ede semong tahane, tulian dane neka, mira dem tarere, pesan nafi nafi da, mira dem tarere, pesan nafi nafi